На Нурьян Наврузова, яхъанай бура Эстониянаву, Таллиннай, чичин най бура лакку мазрал диктант. 10 шинай лахьлай бивкӀссара школалий, халун кчари супейна кумасе салам вин. На Африканаву усса Исмаил Шиллаев. Ницовкра, Буйнакск. Вива Дагестан. И вместе с ним весь лакский народ. Салам цинявннан, ттул цӀа дур Джадуева Айша Бибулатгаджиевна, хъунма хьуну бура на Лакрал райондалий, шяравалу ЧукӀна, цӀанакул ттун 66 шин дур, яхъанай бура Американаву, штат Техас, чанна-чанну 20 шин хьухьунссар ттул цуппа цамах къачивчуну лакку мазрай, анжагъ гъалгъа тӀурча бакъасса, мунияту лакку мазрайсса диктант чичлачисса инсантурачӀан хӀала хьун ччива. На, Австриянаву яхъанахъисса Мадина Шахруевагу, хӀакьину зущал буссара. Австриянавун бивзун 10 шин хьунугу, жу шаппа лакку мазрай гъалгъа бувайссар. Ххирасса лакрал жямат, хӀакьину зущал диктант чичлай бура нагу, Дубайлий ялапар хъанахъисса Сагъират Сунгъурова. Вагу бур дунияллул ца неъмат, архсса билаятругума цачӀун буллай бушиву ниттил мазрал. На Мадина Шакир, яхъанай бура Франциянаву, нагу чичлай бура лакку мазрал диктант, Дагъусттаннайн гьан буллай бура салам, лакрал миллатран ххуймур, хъинмур чӀа тӀий бура. Салам алейкум, ххаллилсса лакрал жямат. На ура ЧукӀнатусса Амаров Магомедлул арс Артур. ЦӀана яхъанайгу, зийгу уссара Хорватиянаву. Чансса чӀун дуна хӀадур хъанай, пикрирдай ура ва лакку мазрал диктант чичин, ххуйсса оценка ласун. На махъра-махъ диктант чивчуссар Гъумук, шамилчинмур классраву дуклай усса чӀумал. Просто къаххуйри жулва буттал маз хъамабитлай битан, мукун, цӀана мукунсса ишру бур. Жу Дагъусттаннайгу бакъару, и мазрайгу гъалгъа тӀий бакъару, мунияту